हेलो। हाँ, नमस्ते, नमस्ते। अउर बताओ, का हाल चाल है? अरे, अउर बताओ, का हाल चाल है? बनवारी भैया कहाँ है? तोहार बनवारी भैया पता नाहीं कहाँ गए, उनके कौनो पता ही लता नाहीं रहत कि वह कहाँ रहत हैं। सारा दिन घर से गायब रहत बाटे। अहे, सार कवन हुवै? लागत है कुछ गड़बड़ है, थोड़ा पीछे हट के सुनी तो। अरे, तो आई है तो कहो घरा चला आई। नाहीं, घरा ना आओ जानियो, घरा आइब ठीक बात नहीं है, काहे से बूढ़ा रहत ही, अब कौनो पता नहीं रहत कि कब वो टपक पड़े, घरा आइ जाए, तो घरे ना आओ। हम जब जब कही थे कि घरे चला आई, तब तब तुम नाहीं कहि देती, ई अच्छी बात है नाहीं तोहार। अरे सार कौन, ओकरे नानी के पूंछ उखारी। हम जाई थे दूसरे यहाँ चोरी करे, सार कौनो हमरे यहाँ देखो डाका मारे के फिराक में है। सुना, सुना, तू परेशान ना हो, हम ही वही लंग आइत बाटे। दो तीन दफा हमरे घर कहीं काल से मोटरसाइकिल लइके आवत जात बाट्यो, हमरे घर वालन के शक्का हुइ जाई। पता नहीं काहे जियरा नहीं लागत, ऐसे आई जाई थे ना मोहरवा कहीं, ये तो एक झलक देख ली तो तनिक जियरा में तसल्ली हो जात हमरे। बहुत ज्यादा हम मोहात हो का? अच्छा रुको, आइत बाटे, वहीं आइत है, तू आओ वही उनके खैतुन्ना के घर के। नहीं, नहीं, वहीं ना आओ, खैतुन्ना बैठी हमैं रखावती हैं, कहूँ अंते सोचो। अरे भैया, हम बर्बाद होइ गएन, मिट गएन। ई सार कवन हुए बताओ, एकर सारे के तो हम खून पी जाबै। अच्छा रुको, देखी झिनकू बप्पा है तो नाई घरा, यार वार पहले गवन देख ली तब वही लगे आई, नाई तो बड़ी डर लागत है हम्मैं उनका। जा, तुहूँ कौने लफू झंगा का डेरात हो, एक हाथ मार दी तो गन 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 सुबेरे संझा बन नचिहैं, जाने हो? अरे जोरे से आन्ही चल जाए तो उड़ि जाए, उनके कौन डर पड़ी है? झिनकू बप्पा तो कहूँ नहीं देखात है ए लंगिया। ठीक बाटे, आइत बाटे। अरे कौन सार हुए हमें लफू झंगा कहत है? हैं? ये बारह पुरवा मा के नाई हुए का? नाई तो हमें तो सब जानत है, तेकर हम घरे फूंकी थे। अरे रखो, हम आइत बाटे वही लंग। अब जब चौडगरा पहुँचब तब फोन लगाइब। भैया काउ कही, कसम से बताई थे कि मर्द के जाति के तो कतई भरोसा नाई है, बिल्कुल भरोसा नाई है। अब बताओ ले, हम तो का भाई से समझत रहन केहू पूछी नाई, हम तो घरे कबो ध्याने नाई दियन कि हमरे घरे केहू नजर डार सकत है। अउर खाली यही नाते कि हमार मेहरारू सुन्नर नाई है तो केहू नाई पूछी, निश्चिंत रहन। अब बताओ ले, धन दूसर ये को यहाँ पूछे वाले हैं, वहाँ जाती है। चलो चलो, हमहू चली थे पीछे में दौड़ल ला, देखी थे आज के हुए। कहाँ बाटो? कहूँ देखात नाई हो। अरे, ये खड़िया खड़ा खड़ा है, ये देखो। हो, अच्छा अच्छा अच्छा, यहाँ खड़ा हो, आइ गए। काउ कही जिज्जी, हमरे खातिर तू अत्ता परेशान होती हो, अच्छा तो नाई लागत, लेकिन अब काउ कही ले, अब चोरी चोरी तुमसे भेटाए के पड़त है। अब जान लेव, अब नाई आइब भेटाए, ठीक है? बहुत मोह लाग रहा है ना, ते बोलाएन जिज्जी, नहीं बोलाइत नाई। अरे नहीं भैया, कौनो बात नहीं, तू काहे परेशान बाटो? ना झिनकू बप्पा जान पइहैं, ना घर ही वाले जान पइहैं। केहू तनिको भाँप नहीं पाए बाटे। हाँ, बस यह है कि घर की कहीं ओर आओ जाओ ना। अब बाकी हम तुम्हें बहुत मोहाई थे बच्चा, बस डर जान लेव, इतना ही लागत है ना कि केहू पूछी भला तो हम काव बताई। यह देखो, यह देखो, दुनों जने खड़ा है। हे भगवान, अब घोर कलजुग आइ गए, अब तो अवतार ले लियो, अब अउर का आखिर देखइबो हमरे? अच्छा भैया, अइसन है ना कि तोहरे घर से हम कुछ लइबो नाहीं करेन, बस ऐसे तू फोनवा कर्यो, बस ऐसे हम चली आएन। ई बताओ, कुछ खाबो पीबो? अउर नहीं, पैसा लइ लियो, चला जाओ चौराहे, कुछ खाइ पी लियो। अरे नाहीं जिज्जी, बस तुमसे भेटाए लियन, भर आंख देख लियन, जान ले हमार पेट भर गए अउर हमें कुछ नाहीं चाहिए, अब हम जाई थे। अरे हो देखो, हो देखो भैया, ये सब सारे बही बिलाने, बताओ ले, सरम नाई लागत है, केहू देख ली तो का होई, दिन दहाड़े हो चिपका है। जा मोटका, तोहरे बहुत भरोसा किहन, तोहरे भरोसे हम घर छोड़े रहन। हमार लड़िका हमसे नाई मैच करत रहा चेहरा मोहरा, तबो हम विश्वास किहन हमरे हुई, भले दुनिया कहै, नुकरवा नाई मिलत है। जाओ, अब तो विश्वास हट गए हमार। भैया, नाई पर सही सही ऐसे चोरी लुका चला आओ, मिल जावा करो बच्चा। तू नाई देखी, सबका देखी तो हमार जियरा खुर जाता तोरे बिना। जाओ जिज्जी, तू रोवत हो, हैं? ले बहिनी, चुपाई मार ले, चुपाई मार ले बच्ची, चुपाई मार ले। हम दुनिया में रहब, चाहे जैसे रहब, आधी रात के भेटाए आइब, लेकिन आइब जरूर। देखी तो के रोक लेत है हमें आवे से। अरे सारे सुखवा कहाँ मरि गए? देख सारे अपने भौजी के करतूत। तू सरऊ महतारी मानत रहे हो, ले आओ ससुरऊ सल्फास दे दियो, हमहू खाइ ली और तुम खाइ लियो, दुनों जने सुलट जाई अब। अच्छा भैया, जाओ सकेरे निकर जाओ हमारे बच्चा, जाओ निकर जाओ। भगवान चाहिहैं तो धीरे धीरे सब सही होइ जाई। हमरे घरे आयो, हमार भैया ऐसे तो सीधे घरे आयो। अच्छा चलित है, और अगर केहू कुछ बोल दिहिस, केहू कुछ कह दिहिस, तो हमें बताइ देउ, तेकर बोटी बोटी काट के सरजू नदी में फेंक आइब राती में बोरा म बान्हि के। जिंदा तेका हम ना छोड़ब, जान लियो, जैसे 10 केस वैसे 11 केस, कौनो फर्क नहीं पड़त हमरे ऊपर। अबकी आइब तैयार रह्यो, लइके चलब जहाँ कहबू तौन शहर घुमाइब, टहरे पहाड़ पे सैर कराइब, विदेश तक लइ चलब, देखी तो के रोकत है। भैया, ई तो सार कहा थै जैसे 10 केस चलत है वैसे एक ठो और सही। हैं, सोचेन चली थे उठा के पटकबे ही, लेकिन अब तो डर लागे सार कट्टा उट्टा न कहूँ खोंसे हुए यार, मार दिए बस हम बेकार हो जाए वही लगे। अब भैया ऐसे पिछुड़े में ही भाग ली, का करी, कम से कम सार मोटकी के लइके तो माई जात बा, आँख मूल्य बाउर का होई ऐसे जान लियो। बहुत चाय वाय माछी पर जात है यार, घुन उन खाइ लिया थै तो सब जान लियो ऐसे एक ठो यो संतोष कइ लिया, अब अउर काउ कही। अच्छा भैया जाओ, निकल जाओ सकेरे, हमहू चली। का बोलाए हो भैया इतना अर्जेंट हमें? पूछे त बाद में, पूछे बाद में, पहले सारे घर फूँक, फूँक, घर फूँक तैं। अरे बतइबो का होइ गए? कहेन सारे पूछे बाद में, पहले घर फूँक, फूँक सारे, यही लागे घर फूँक। फूँकेन तो भैया, उड़ते ही नाई है। देख सारे सुखवा, हमार दिमाग खराब, मजाक के मूड में नाई है, बिल्कुल मजाक नाई सुखे। आग लगावे वाला फूँके के कहेन सारे, ऊ फूँके के नाई कहेन कि तैं मुँह से फूँक, आग लगाव। अरे तब वही लागे बतावे के चाही कि आग लगावे के है, तो माचिस वाचिस लइके चलित हम। सारे तोरे जेबी में नाई है ना, भैया लोग तमाम जने हैं, माँग ले केहू से माचिस। हे भैया, तनी माचिस फेंको तो एक जने, यही लागे घर फूँक दिए खाए, अब छोड़ब नाई। का होइगे सुखे भैया? अब भौजी, पता नहीं काहे का ये बौरान हैं, कहत हैं घर फूँको, हमार घर फूँको। का होइगे झिनकू क बप्पा? मर गए झिनकू क बप्पा, मर गए आज से। सुखवा आग लगा, वही हमहू के यहाँ झोंक दिए, अब हम जिए नहीं चाहित, अब हमार जिंदगी खत्म है यहीं से। तैं सारे बिना मित्र के होइ गए अब। सुखे भैया, तू यहाँ रहो तो, यहाँ रहो। ये बहुत आग लगावे वाला बना है तो जाए अपने आग लगाई लिए, जाए लगाई ले, फूँक दे घर द्वार और यहाँ अपना कूदी जाए, और ना कूदिहैं तो हम पकड़ के बहाई देब वही लागे। ना, ना, नहीं भौजी, झगड़ा वगैरह ना करो, हाँ, बस शांत हो जइहें। अरे सुखवा, अब हम शांत नाहीं होबे सारे, आज हमार जिंदगी क आखिरी घड़ी है। अब हम का कही, हमार दिमाग काबू में ना है सुखवा। इनसे पूछ, इनसे पूछ कहाँ से आवत ही, हमरे जीव मा आग लगी है आज। ए, तनी कला छला कम करो, जानेउ कि नाहीं, तोहर कला छला हम देखे खातिर नाहीं बैठी। तू रोज आवत रहो तो हम पूछत रहेन तूसे? तो जहाँ तू जात रहो, तहाँ हमहूँ जाइत है। हाँ, अब ये सुनो। सुखवा, सुखवा पूछ सारे, ये केसे भेटाइ क आवती हैं, केसे भेटाइ क आवती हैं? आज जान ल्यो, हम अपने आँखे से देख लिहेन, न हमें भरोसा नाहीं हो सुखे, आज ये हमें कउनो दुनिया में राखी नाहीं। चलो, तोहरे नट्टी फारे हम तुहें तनको भर डेराइत ओराइत नाहीं, जानेउ कि नाहीं। पहिले तू आपन चरित्र देखो, तू अपना कौन मेर का हो, कौनो करम तूसे बचा नाहीं है, और हमरे ऊपर लांछन तू ना लगाओ। सुन लेउ, सुन लेउ, पूरा गाँव वाले सुन लेउ, ए बड़की तिवराइन, तुहू आओ, आओ, सभै आइ जाओ, आओ, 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 देख लेउ, ई दीदा चपरई देखो मेहरारू का, ई देखो खुले आम चैलेंज। अब ये मर्दे क बराबरी करिहैं, हम 10 जगही मुँह मारब तो यहू 20 जगही मुँह मरिहैं। अब ई जमाना आइ गए ददई। हाँ, हाँ, तो सुनाव तू, जेका तू सुना पाव तेका सुनाव। हम तोरे सुने सुनावे डेराइत ओराइत नाहीं, जानेव कि नाहीं। एतना जो डेराइत ना, तो आज चुप मारे घर में बैठी रहित। तू हमें कम नाई भूजेउ बाटे, यहाँ वहाँ तू खूब मुँह मारेउ, मारेउ अपने सकिया भर, जानेउ। अब हमहूँ जौन मन कही तौन करब, जहाँ मन कही तहाँ आइब, जहाँ मन कही तहाँ जाब, जेसे मन कही तेसे मिलब, भेटाब, बोलब, बतवाब, कुल करब। का भै बड़की जीजी? बड़ी मौके प आई है ललका, दखिनहा, तोहरे सब आगू। देख लेव इनका चरित्तर, देख लेव, पूछो केसे भेटाए क आई हैं, पूछो। जीजी, केसे भेटाए क आई हो? अरे उन्हीं से मिले चली गए रहेन, जेसे जात रहेन मिले, तोहूँ गए रहे, दखिनहौ गए रही, उन्हीं आए रहे। ओ, अच्छा, अच्छा, अरे तो का होइगा जीजी, हमरे सब के नाहीं पूछत रहे का? पूछत रहे। बताएन कि शायद कामे में बिजी बाटी। अच्छा, अच्छा। हे भगवान, अब हम्मे उठाइ ल्यो। बताओ, गोल के गोल जानत है, सभइ जानत है केसे भेटाए जात रही। अतना ये खुल्ला भेटाए जात ही, स्वीकारो करत ही कि ओनही से भेटाइ क आइत ही। हे भगवान, हम्मे उठाइ ल्यो, अब हम्मे उठाइ ल्यो, और ना हम्मे उठाओ तो का मोटकी क उठाइ ल्यो, बुलडोजर वगैरह भेज के उठवाइ ल्यो भैया, जौन कहो केरावा लागी दइ देबइ हम। अरे बनवारी भैया, वो भगवान होंइ कि कौनो बुलडोजर ड्राइवर होंइ कि केरावा प इहाँ उठवावे? चुप रहो सारे सुखवा तैं, और जौन हम पर ऊ भूजत ही, का इनका कहावती है, बताओ। तोका मजाक सूझा, हमारे यहाँ दुनिया लुटि गए। बनवारी भैया का करबू, जब तू अपना करत रहे हो, ठीक है, वहाँ से लग्गा लागत रहा तो वहँ बैठका रहत रहा, वहाँ से लग्गा लागत रहा तो वहँ बैठका रहत रहा, दो चार जगह तोहार बैठका रहत रहा, तो तू वह अपने बारे में नाहीं सोचे के चाही कि अगले काउ प्रभाव पड़त होई? देखो झिनकू क बप्पा, हम उनसे मिले भेटाए जाइत हौ, जाबे। अगर तू एडजस्ट कइ पाओ तो कइ ल्यो, और नाहीं तो बुलाइ लेई और उनके साथ में हम चली जाई। अरे नाई रे झिनकू क मम्मी, तोर आदत परि गा है, अब हम तोरे बिना नाई रह पाइब बबुआ, तोरे बिना हम नाई रह पाइब। तू एक ठू से मिलो चाहे 10 ठू से भेटाओ, हम एडजस्ट कर लेब, लेकिन छोड़ के हमें ना जाए रे झिनकू क मम्मी। हम बताय दें हे बड़की जीजी, बताय दें, बड़े जने देखे दया लागत है। नहीं नहीं, इन्हें नहीं बतावे लायक है, नहीं पूरे गाँव भरे में बोइ देहैं, तब तो चोरी चोरी भेटाइथे, नहीं तो उन्हें बताय न दी। अरे नाई झिनकू क अम्मा, तू जेहमा खुश रहो, हम वही में खुश हई। हमें तकलीफ यही बात है कि तू हमें पहिले बताई दिहे होती तो का करे परेशान होइत। हम सुबेरवे से तोरे पीछे पीछे लाग हई, वह उखड़ी कोने, वह पेड़े क आरे हम देखित है। अरे हमार आँख ही देखिस कैसे बहि गए हुए तो काउ कही हम। अब तक तो सल्फास सल्फास खाई लिहे, लेकिन हम धरे नाहीं रहेन घर मा। तू बताई दिए होती तो हम रोई पीट के एक दिन मा शांत होइ जाइत, एडजस्ट तो हमें करही क रहा, हम कइ काउ सकत रहेन। ऊ सार कहा था 10 कतल पहिले में ही किए है और एक ठू कइ दिए भाई, तो हम तो बोलते वैसे नाहीं पाइत, एडजस्ट करा करा, हमरे पास हई काउ चारा। हम कइ लेबइ एडजस्ट, तू कहूँ ना जाओ। अच्छा अच्छा, परेशान ना हो झिनकू क बप्पा, हम तुम्हें बताए देत बाटे। वह हमरे मौसी क लड़िका हुए, तो भाई झगड़ा किहिन इनसे चार पाँच जने मिलके, ओकरे बाद महिया ई बस गुस्साइ गए जादे, बस चारों पाँचों जने क कइ दिन साफ। तो अब ये भागा भागा घूमत है, हमें जादे मोहात रहे, हम उन्हें मोहात रहे, तो हमसे मिले चोरी चोरी आवत है। तो यही नाते तुम्हें नाहीं बताएन कि कहूँ अइसन ना हुआ, तू जाओ उनके यहाँ बैठो तो उनके यहाँ कहि देउ, उनके यहाँ बैठो तो उनके यहाँ कहि देउ, तो पकरि जाएँ। तो यही मारे घर ना आए होते, चोरी चोरी आवत है मिले। और ओकरे पहले ही ललका दखिनहा क साथे जात रहेन मिले, उन्हों दो जने चीन्हत हैं नीक कहिया। अरे तब तुहें बतावे क नाहीं चाही, जौन 100 ग्राम खून रहे वो सारा जलि गा होई, हमरे देही मा बचा का होई? अरे बनवारी भैया, हम्मे तो लागत है तोहरे देहिया में 10 ग्राम खून नाहीं होई, तोहरे लगे मच्छर काव जइहें बेचारे। ओनहूँ सोचत हुइहें हड्डिया में दाँत गड़ाए कौन फायदा। अच्छा सुखवा सारे, भाग जा, भाग जा, भाग जा, भाग जा। एक बात के ध्यान रखे सारे, बीड़ी जिंदगी में ना पिए, नहीं तो बीड़ी पियत होत तो माचिस तोरे जेबी में होत तो आज हमार घर जरिगे होत।